Ai vola kei Esiteri, wase 6. Sa sega ni moce rawa na tui e na bogi koya, a sa kaya me kau mai na ivola ni tukutuku ni veika sa caka, a sa wili vua na tui. A sa kune ni sa volai kina ni sa tukuni Pikicani kei Teresi ko Moatekai, e le rua vei iratou na nona mata na tui, rau a dau vakatawana na katuba, ko i rau ka segata me rau vakamatei Easuerosi na tui. A sa taroga na tui, "Na vakarokoroko cava kei na ka vakaturaga cava sa caka vei Moatekai e na vuku ni ka oqo?" Sa qai kaya ko iratou na tamata eratou sa dau qarava na tui, "Sa sega na ka e caka vua." A sa taroga na tui, "Ko cei sa tiko mai na rara?" Ia sa qai curu mai ko Emani ki na rara ni vale ni tui e sau, me kaya vua na tui me lili ko Moatekai e na kau sa vakarautaka vua ko koya. A sa kaya vua ko ira era sa dau qarava na tui, "Sa tu saka ko Emani mai na rara." A sa kaya na tui, "Me curu mada mai ko koya." A sa curu mai ko Emani, a sa taroga vua ko koya na tui, "A cava na ka me sa caka vua na tamata sa vinakata ko koya na tui me vakarokorokotaki?" A sa nanuma e lomana ko Emani, "Sa vinakati cei li ko koya na tui me vakarokorokotaki, ko i au ga?" A sa kaya vua na tui ko Emani, "Me kau mada mai vua na tamata sa vinakata na tui me vakarokorokotaki na isulu sa dau sulumaka na tui, kei na ose sa dau vodoka na tui, kei na isala vakatui sa toka e uluna. Ia me soli na isulu oqo kei na ose vua e dua sa uasivi sara vei ira na nona tamata vakaturaga na tui, me ra vakaisulutaka kina na tamata sa vinakata na tui me vakarokorokotaki, ka kauti koya voli e na salatu ni koro ni sa vodo tiko e na ose, ka kaci vaka tiko e matana, e na caka vakaoqo vua na tamata sa vinakata na tui me vakarokorokotaki." Sa qai kaya vei Emani na tui, "Mo kusarawa, mo kauta na isulu kei na ose, me vaka na nomu vosa, ka kitaka vakakina vei Moatekai na Jiu, o koya sa dau tiko mai na matamata ni koro ni tui, me kakua ni yali e dua na ka e na ka kece ko sa cavuta." Sa qai kauta na isulu kei na ose ko Emani, ka vakaisulutaki Moatekai, ka kauti koya voli e na salatu ni koro ni sa vodo lako e na ose, a sa kaci vaka e matana, "E na caka vakaoqo vua na tamata sa vinakata na tui me vakarokorokotaki." A sa lako tale mai ki na matamata ni koro ko Moatekai, a sa lako vakasuka ki na nona vale ko Emani, ka tagi lako, a sa solei tutuvi. A sa tukuna ko Emani vei Seresi na watina kei ira kece ga na wekana na ka kece sa yaco vua. Era sa qai kaya vua ko iratou na nona tamata vuku kei Seresi na watina, "Kevaka e kawa ni Jiu ko Moatekai, ko sa qai vakatekivu mo bale e matana, ko na sega ni gumatua vua, ko na bale vakaidina ga e matana." Ia ni ratou sa veivosaki tiko kaya, sa lako mai ko ira na nona mata na tui, a ra sa mai vakariritaki Emani yani ki na magiti sa vakarautaka ko Esiteri. Wase 7. A rau sa lako na tui kei Emani me kania na magiti sa cakava ko Esiteri na ranadi. A sa taroga tale na tui vei Esiteri e na ikarua ni siga ni ia na gunu waini, "A cava na ka ko sa masuta, i Esiteri na ranadi? E na soli ga vei iko, ka cava na ka ko sa kerea, e na vakayacori ga, ke sa wase rua kina na matanitu." Sa qai vosa ko Esiteri na ranadi, ka kaya, "Kevaka ko ni sa vinakati au ko i kemuni na tui, ia kevaka sa vinakata ko koya na tui, au sa masuti kemuni me'u bula ga, kei ira tale ga na kai noqu e na noqu kerekere. Ni keimami sa volitaki ko i au kei ira na kai noqu, me keimami vakacacani, me vakamatei, ka me rusa sara. Ia kevaka keimami sa volitaki me tagane bobula, ka yalewa bobula wale ga, au sa galu ga. Ia ka sa dredre vua na meca me sauma tale na ka e na vakayalia ko koya vua na tui." Sa qai vosa ko Easuerosi na tui, ka taroga vei Esiteri na ranadi, "Ko cei ko koya? Ka sa tiko e vei ko koya sa bolea e na lomana me kitaka na ka vakaoqo?" A sa kaya ko Esiteri, "A tamata ca kei na meca koya ko Emani, na yalo ca oqo." Sa qai rere ko Emani e na matadrau na tui kei na ranadi. A sa tu cake mai na gunu waini na tui ni sa cudru, ka lako ki na were mai na vale vakatui. A sa tu cake ko Emani me kerea na nona bula vei Esiteri na ranadi, ni sa kunea sa nanuma na ca vua ko koya na tui. A sa lesu mai ko koya na tui mai na were ni vale vakatui ki na yasana ka ia kina na gunu waini. Ka sa cuva no ko Emani ki na idavodavo sa tiko kina ko Esiteri. A sa kaya na tui, ena kucuva tale ga na ranadi beka e mataqu e vale? Ni sa vosataka na vosa oqo na tui, era sa ubia na mata i Emani. Sa qai kaya vua na tui ko Apona, e dua vei iratou na nona mata na tui, raica tale ga, sa tu mai na vale i Emani na kau sa 50 na kiupiti na kena cecere, sa cakava ko Emani me lili kina ko Moatekai, o koya ka tukutuku vinaka ena vukuna na tui. A sa kaya na tui, vakalilici koya kina. A ra sa vakalilici Emani ena kau sa cakava ko koya me lili kina ko Moatekai. Sa qai malumu na cudru ni tui. Wase 8. Ena siga koya sa solia ko Easuerosi na tui na vale i Emani na nodra meca na Jiu vei Esiteri na ranadi. A sa lako mai ki na mata ni tui ko Moatekai, ni sa tukuna ko Esiteri sa wekana ko koya. A sa ucuna tale na tui na nona mama sa kauta tani mai vei Emani, ka solia vei Moatekai. Ka sa lesi Moatekai ko Esiteri me turaga ni vale i Emani. Sa vosa tale ko Esiteri vua na tui, ka cuva sobu ki na yavana, ka vakamasuta ni sa vakawai na matana, me vakadaroya na vere ca i Emani na luve i Akaki, kei na nona inaki ca sa nakita ko koya me vakayacora vei ira na Jiu. A sa dodoka yani na ititoko koula ko koya na tui vei Esiteri. A sa tu cake ko Esiteri, ka sa tu e matana na tui, ka sa kaya, kevaka sa vinakata ko koya na tui, ia kevaka kau sa kune loloma e matamuni, ka sa dodonu na ka oqo vua na tui, ka sa vinakati au na matamuni, me volai e dua na ivola me vukica na ivola sa cakava ko Emani na luve i Mitaca, na luve i Ekaki, e koya ka vola ko koya e vakarusai ira na Jiu ena nona veiyasana kece ga na tui. Ni'u na vosota rawa vakaivei me'u raica na ca ena yacovi ira na kai noqu? Se me'u vosota rawa vakaivei me'u raica na nodra rusa na wekaqu? Sa qai kaya ko Easuerosi na tui vei Esiteri na ranadi kei Moatekai na Jiu, raica, kau sa solia vei Esiteri na vale i Emani. A sa vakalilici ko koya ena kau, ni sa dodoka na ligana vei ira na Jiu. Mo drau volavola tale ga ena vukudra na Jiu ena yaca ni tui, me vaka na ka drau sa vinakata, ka me tabaki na kena drega ena mama ni tui. Ni sa tabu ni vukica e dua na tamata na ivola sa volai ena yaca ni tui, ka tabaki na kena drega ena mama ni tui. Era sa qai kacivi ko ira na nona vunivola na tui ena siga koya, ena ikatolu ni vula, na vula ko Saivani, ena kena ika23 ni kena siga. Ka sa volai me vaka na ka kece ga ka vakarota ko Moatekai vei ira na Jiu, vei ira tale ga na turaga sa liu, kei ira na kovana, kei ira na turaga ni veiyasana sa vakatekivu mai Idia ka yala ki Iciopea, e 127 na yasana, kei na yasana yadua me vaka na kena ivolavola, kei na mataqali yadua me vaka na nodra dui vosavosa, vei ira tale ga na Jiu ena nodra mata ni vola, ka vaka na nodra vosa. A sa volavola ko koya ka cavuti Easuerosi na tui, ka tabaka ena mama ni tui, ka vakauta na veivola vei ira era dau cicitaka na ivola, kei ira sa vodo ose, kei ira sa vodo miule, kei na kameli, kei na manumanu totolo. Ia ena ivola koya sa kaya ko koya na tui vei ira na Jiu era tiko ena koro kece ga me ra soqoni vata, ka veitotaki vata me ra bula, me ra ia na veivakacacani, kei na veivakamatei, kei na veivakarusai vei ira na tamata kaukauwa, kei ira na yasana sa via vakacacani ira, kei ira na nodra lalai, kei na nodra yalewa, ka me tokitaka na nodra iyau. Ena dua bau ga na siga ena yasana kece ga nei Easuerosi na tui, ena ika13 ni siga ena kena ika12 ni vula, qori na vula ko Eta, sa tukuni vei ira na tamata kece ga ena ivakaro sa volai me kau ki na veiyasana kece ga, ka me ra vakarau ko ira na Jiu ki na siga koya, me ra saumi ira na nodra meca. A ra sa lako yani na tamata dau cicitaka na ivola, era vodo miule kei na kameli, ni ra sa vakaririitaki ka cikevi ena vuku ni vakaro ni tui. Ka sa tukuni yani na ivakaro mai Susani, na koro vakaturaga. Sa qai lako yani mai na mata ni tui ko Moatekai, ka sa vakaisulu ena isulu vakatui sa pelu ka vulavula, kei na isala koula levu, kei na isulu lineni matailalai ka lokaloka. A sa reki ka marau na koro ko Susani. Sa nodra na Jiu na rarama, kei na marau, kei na reki, kei na vakarokoroko. Sa reki ka marau ko ira na Jiu, a ra sa ia na kanavata, ka sa dua na siga vinaka. Ena yasana kece ga, kei na koro kece ga, sa yaco kina na ivakaro ni tui, kei na nona ilesilesi, ka ra sa vuki me Jiu e lewe vuqa vei ira na lewe ni vanua, ni sa kani ira na rere ena vukudra na Jiu. Wase 9. Ia ena ika12 ni vula, na vula ko Eta, ena ika13 ni siga ni vula ko ya, ni sa voleka ni vakayacori na ivakaro ni tui kei na nona ilesilesi, ena siga era a nakita me rawai ira kina na Jiu ko ira na nodra meca, ia sa vuki me duatani. A ra sa lewai ira era cati ira ko ira na Jiu. Era sa soqoni vata ko ira na Jiu ena nodra veikoro ena yasana kece ga nei Asuerosi na tui, me vakamatei ira era via vakacacani ira, ka sa sega na tamata sa gumatua vei ira, ni sa kani ira kece ga na tamata ena rere ena vukudra. Ia ko ira kece ga era turaga ni veiyasana, kei ira na turaga sa liu, kei ira sa kovana ni veiyasana, kei ira na ovisa ni tui, era sa vukei ira na Jiu, ni sa kani ira na rere ena vuku i Moatekai. Ni sa yaco ko Moatekai ena vale ni tui, a sa kuruvaki ki na veiyasana kece ga na nona totoka, ni sa tubu me levu cake tiko ga na tamata ko Moatekai. Ka ra sa yaviti ira kece na nodra meca ko ira na Jiu ena iseleiwau, ka ia na veivakamatei kei na veivakarusai, ka ra veitalia ena ka era cakava vei ira sa cati ira. Ka ra sa vakamatea ka vakarusa ko ira na Jiu e le 500 na tagane mai Susani, na koro vakaturaga. Ka ra sa vakamatei Parisadaca, kei Talifoni, kei Asepaca, kei Poraca, kei Atelia, kei Aritaca, kei Pamasita, kei Arisai, kei Aritai, kei Vaisaca, eratou lewe 10 na tagane na luve i Emani, na luve i Mitaca ka tagane, na nodra meca na Jiu. Ia era sa sega ni kovea e dua na nodra ka. Ena siga ko ya sa kau vua na tui na kedra iwiliwili era sa vakamatei mai Susani, na koro vakaturaga. A sa kaya na tui vei Esiteri na Ranadi, sa vakamatea ka vakarusa ko ira na Jiu e le 500 na tagane e Susani, na koro vakaturaga, kei iratou na luve i Emani, eratou lewe 10. Ia ka cava beka era sa kitaka na veiyasana ni tui sa vo? Ia ka cava ko sa masuta? Ena soli ga vei iko. Se cava tale na ka ko sa kerea, ena vakayacori ga. A sa kaya ko Esiteri, kevaka sa vinaka vua na tui, me soli ga vei ira na Jiu era sa tiko e Susani, me ra kitaka tale ga ena mataka me vaka na ka sa lesi me caka edaidai. Ia me vakalilici ena kau na luve i Emani, eratou lewe 10. Sa qai kaya ko koya na tui me caka vakakina. A sa tukuni na ivakaro mai Susani, ka ra sa vakalilici iratou na luve i Emani, eratou lewe 10 na tagane. Ka ra sa soqoni vata ko ira na Jiu mai Susani, ena ika14 ni siga tale ga ni vula ko Eta, ka vakamatea e le 300 na tagane mai Susani. Ia era sa sega ni kovea e dua na nodra ka. Ia ko ira na Jiu sa vo ena veiyasana ni tui era sa soqoni vata, ka veitotaki me ra bula, ka vakacegu ena vuku ni nodra meca, ka vakamatea e le 75,000, ka ra sa sega ni kovea e dua na nodra ka. Ena ika13 ni siga ni vula ko Eta, ia ena ika14 ni siga ni vula ko ya, era sa vakacegu ka lokuca me siga ni kana magiti kei na marau. Ia ko ira na Jiu mai Susani era sa soqoni vata ena ika13 ni siga, ena kena ika14, ia na kena ika15 era sa vakacegu ka lokuca me siga ni kana magiti kei na marau. Ia ko ira na Jiu mai na veikoro lalai era sa tiko ena veikoro sa sega ni vakabai, era sa lokuca na ika14 ni siga ni vula ko Eta me siga ni marau kei na kana magiti, kei na siga vinaka, kei na veisoliaka na ka. A sa vola na veika oqo ko Moatekai, ka sa vakauta na veivola ki vei ira kece na Jiu e na veiyasana kece ga ni tui ko Easuerosi, vei ira era voleka kei ira era yawa, me vakataudeitaka vei ira me ra vakabauta na ika14 ni siga ni vula ko Eta, kei na kena ika15 tale ga e na veiyabaki. Me kena siga era vakacegu kina ko ira na Jiu mai vei ira na nodra meca, kei na vula sa vukici kina na nodra rarawa me reki, kei na nodra tagi me siga vinaka. Me ra lokuca me siga ni kana magiti kei na reki, kei na veisoliyaka na ka, kei na soli ka ni loloma vei ira na dravudravua. A ra sa bolea ko ira na Jiu me ra cakava na ka era sa vakatikivuna, ka me vaka sa vola vei ira ko Moatekai. Ni sa nakita na ca vei ira na Jiu, io, me vakarusai ira ko Emani na luve i Mitaca, ka tagane na luve i Ekaki, na nodra meca na Jiu. Ka sa ia na Puri, oqori na vakawiri madigi, me vakaoti ira, ka vakarusai ira. Ia ni sa lako mai ko Esiteri vua na tui, sa vakarota ko koya e na ivola, me lesu ki na uluna na vere ca sa bukiveretaki ira kina na Jiu, ka me ratou vakalilici e na kau ko koya kei iratou na luvena tagane. O koya sa vakatokai kina na siga oqori ko Purimi, me muria na yaca ni Puri. O koya e na vuku ni vosa kece ga ni vola oqo, kei na ka era sa kunea e na ivalavala oqo, kei na ka sa yacovi ira. Era sa lesia ko ira na Jiu, ka bolea e na vukudra, kei na vukudra na nodra kawa, kei na vukudra kece ga era sa mai kabiti ira, me kakua kina ni mudu, ka me ra vakabauta ga na siga ruarua oqo, me vaka na vosa sa volai kina, kei na kena ilokuloku e na veiyabaki kece ga. Ia me dau nanumi, ka me vakabau na siga ruarua oqo e na itabatamata kece ga, vei ira na mataqali kece ga, e na veiyasana kece ga, kei na veikoro kece. Ka me kakua ni mudu na siga ni Purimi oqo vei ira na Jiu, se me oti na kena ivakananumi vei ira na nodra kawa. A sa volavola vakaturaga sara ko Esiteri na Ranadi, na luve i Epaieli, kei Moatekai na Jiu, me vakataudeitaka na ikarua ni vola oqo e na vuku ni Purimi. A sa vakauta na ivola vei ira kece ga na Jiu, ki na yasana e 127 e na matanitu i Easuerosi, a sa kau vata kei na vosa ni veivakacegui kei na vosa dina, me vakataudeitaka na siga ruarua ni Purimi, me ia kina e na kena gauna, me vaka sa vakadreta vei ira ko Moatekai na Jiu, kei Esiteri na Ranadi, me vaka tale ga na nodrau ilesilesi e na vukudra, e na vukudra tale ga na nodra kawa, ia e na vuku ni lolo kei na tagi. Ka sa vakataudeitaka na ka oqo e na vuku ni Purimi, na leba i Esiteri, a sa volai e na ivola. Wase 10. A sa lesia ko Easuerosi na tui na ivakacavacava ki na vanua, e na veiyanuyanu ni wasawasa. Ia na cakacaka kece ga ni nona kaukauwa, kei na nona qaqa, kei na itukutuku ni nona yaco ko Moatekai, sa vakalevulevui koya kina ko koya na tui. Sa sega li ni volai e na ivola ni veika sa caka e na nodra gauna na tui Mitia kei Perisia? Ni sa ikarua kei Easuerosi ko Moatekai na Jiu, a sa dokai vei ira na Jiu, a sa vinakati koya ko ira na wekana era sa lewe vuqa. A sa segata tiko ko koya na ka me ra vinaka kina na kai nona, ka dau tauca na vosa ni veivakacegui vei ira kece ga na nona kawa. Emeni. Emeni.